Pí ꞌnọng ơi, ꞌmự ꞌnị đó, ải ꞌBuôn suốt hiện. Ăn đó, ꞌviạk cản ꞌnán phả hỏng ꞌmá ꞌmí ải ꞌBuôn ꞌnạ hả? Ới, chảu đó. Táp khảu đó ꞌchí tai ꞌlạ, tum tum. Păn ꞌnặm ꞌmắn ꞌnặm au ꞌmá ꞌcọ ꞌnị đó, lột đó ꞌcọ ꞌnị đó. ꞌNặm ꞌmứn ꞌmí ꞌnạ, ꞌquán ải ꞌBuôn ꞌnị à. Pay ꞌhướn ꞌviạk ꞌhướn dả thôi. Anh ơi, bây giờ cả vấn đề phải đi ꞌchư ꞌme đi à, đi ꞌchư ꞌme khen khó, đi siên ꞌnị. Pha. Dả, hăng ꞌmí ꞌngớn chứa, ꞌnặm ꞌmá ꞌmí ꞌngớn chứa, ꞌchí au ꞌme đi ꞌnọ. Chát tai, chát tai hẳn, ꞌnị ꞌmí ải ꞌBuôn ꞌcọ ꞌnặn ta điên. Quay ꞌmắn ꞌnọi căn. ꞌMí ꞌngớn chứa, táo ꞌmắn pay ỉn ꞌchu, ꞌcọ ꞌva ꞌcọ ꞌhịn ꞌcọ hák ꞌchọ ꞌme đi ꞌnặn, ꞌcọ ꞌchí ꞌcoi tẻng au. ꞌDê. Sau ꞌnị sia. Hay. Ý là phở, phở. Hảư ꞌchịu khu dao thế này, hảư ꞌchịu lai, khu lai ꞌcọ đảy. ꞌCọ ꞌchọ ꞌme đi ꞌnặn đó. Phở ý là phở hai ꞌnưng, hả, phở hai đó, khen khó chứ ạ. Pay ꞌmá đa đi đâu. Pên à, ví dụ là đảy phở đi sáng táo. Thế là pên đa ꞌcọ au căn pay, ꞌcọ ꞌmá ꞌchư ꞌva ꞌviạk căn, ꞌcọ pay đảy căn ꞌnị. Tính đối ꞌcọ pên ꞌva ꞌmo chắng pay ꞌnọi. Khay ý là nếu ꞌquá lỏ, ꞌme hai ꞌnưng, ꞌme đi ꞌnưng, hả, ꞌme hai ꞌnạ ꞌcọ hai ꞌcọ khen khó dú ꞌsịn ꞌnạ. Hả, ꞌmắn đảy ꞌdệt ꞌviạk ꞌme ꞌnặn ꞌnạ, ꞌmắn ꞌcọ khen khó ꞌnạ, ꞌmắn ꞌchí pay ꞌdệt ꞌviạk đảy ꞌcọ. ꞌCọ ꞌsịn. ꞌMe ꞌlẹo ꞌme đi ꞌnặn. Hả, ꞌme đi ꞌnặn, sắp ꞌva ꞌmắn ꞌhụ ỉn ꞌchu, ꞌhụ ỉn ꞌnị đê. Hả? Ăn đảy ꞌdệt ꞌviạk ꞌlẹo ꞌme đi ꞌnặn ꞌcọ, ăn ꞌcọ ꞌva ꞌmắn ꞌnị, ăn ꞌcọ, ăn ꞌva phả hả ꞌvái, phả ꞌnị ỉn ꞌchu, ꞌcọ ꞌnặm ꞌcốn ꞌnặn ꞌnị. Táo ꞌmắn ꞌhụ ỉn ꞌchu, ꞌcọ ꞌchọ ꞌme đi ꞌnặn. Táo ꞌmắn ꞌnị ꞌcọ dú ꞌhướn ꞌviạk ꞌhướn dả, ꞌcọ ꞌchọ ꞌme đi ꞌnặn. Điêu ăn thế ꞌnị. Ăn ꞌcọ ꞌme khen khó, sau hăn ꞌmắn ꞌnặm ꞌhướn chảu ꞌnẹ ꞌchọ đi khỉ, ꞌmí ꞌmía chảu ăn đả. Chả kin đao cá bé ꞌmá kin táo đe ꞌnớ. Ê, ba. Táo thế ꞌnị khả mú kin ꞌmọi ꞌmự ꞌquán khả khe sau, sau hăn ꞌchí khỉ đi ꞌmí ꞌmía chảu hăn ꞌchí ꞌva ꞌmá. Má ꞌtẹ hả ꞌsịn ꞌlẹo. Wow. Cả đàn nó ꞌchí au phua ꞌmáu đỏ. Chả ăn phở đi đâu này hả ꞌnặn. Đi au ꞌme đi ꞌhịt ꞌnị ꞌcọ ꞌnặn. Ải ꞌBuôn ꞌnị, ꞌmá ꞌtẹ ꞌmướng ꞌmá đó báu ꞌBuôn? Hả? ꞌMá ꞌtẹ ꞌmướng ꞌmá đó báu? Hả? ꞌMá ꞌchạu, ꞌmá ꞌchạu. Kẻ ꞌnọng ꞌnặn ꞌcọ đeo ꞌcọ ꞌchọ thả ꞌcọ ꞌnọi ꞌnưng ꞌnẹ ꞌcọ nhắn báo, báo. Ba ꞌhướn cúng đó, ꞌcọ ꞌchọ ꞌme đi, thế ba ꞌhướn cúng ꞌquá, ꞌcọ ꞌhướn, ꞌmặc ꞌcúng ꞌpọm ꞌhướn. Thế. Thế chả ăn phở ꞌmá đe, hả chú? Ăn ꞌcọ ꞌnị tai chứ, ꞌnị thời ꞌnị pay phăn chứ. ꞌMía ải ꞌBuôn tai, ꞌpi ꞌnọng ơi, săn ꞌva ꞌnạ. Ok. Táo kiểu là cũng khá chứ trai chứ ꞌme đi ꞌnặn ꞌtẹ. Dạ. ꞌVa lai ꞌlẹo ꞌmắn khó pên. ꞌMắn ỉn, ꞌmắn ỉn, ꞌnị chả khá ꞌnọng ꞌmắn ỉn. ꞌCọ ꞌnặn sia, phần sia táo bá cá ꞌnị ꞌcọ ꞌnọ ꞌva hên ꞌme đi, ꞌcọ táo ꞌnặn ꞌmặc ꞌlẹ ꞌva ꞌnạ. ꞌPi ꞌnọng ơi. Tài thả nó nốm mày điên ăn sủ cái chứ hú cả khá ăn. Hả, niêm bá đảy đi ꞌcọ, phần. Hai nó hút tài đấy, cái tao đó lại im đi. Ồ, ăn mà hút tài. Chứ ổn là đấy, chú ba. Au ꞌme hai nó hút tài. ꞌMe hai, au ꞌme hai nó hút tài. Ồ. Tài hả, im sau em qua. Sao lại, ô, im tài rồi. ꞌMá ải ꞌquá lai ꞌcọ. Hả, báu lai ꞌmắn ꞌnị, chứ chứ. Ải ꞌquá lai ꞌcọ. Điêu ꞌlẹo ꞌchí tai ꞌlẹo, điêu kin đảy tai ꞌlẹo. Kin khảu cá bé, kin táo đe, ꞌnọng ꞌBuôn ꞌnớ. ꞌVa ꞌquá lai ꞌcọ. Thì đi ải ꞌBuôn ꞌnạ. Đấy, kin ꞌmá ăn báu, ꞌmá báu ya hăng ca. Cái này mà kín cả. Hả? Cái này kín. Cháo mứt. Sam thứ. ꞌPo phua kin ꞌquán dang ꞌpo ꞌnưng, ꞌpo phua là ỉn ꞌchu ꞌpo ꞌnưng, ꞌpo phua là kin lảu bả ꞌmá tắp, thật thống tài thống hén, ꞌchí ꞌpo là. ꞌChí ăn ꞌnạ đê ꞌva ꞌnạ. ꞌPo ꞌnưng kin ꞌquán dang. Kin ꞌquán dang ꞌnhẹn đó. Kin, ꞌpo ꞌnưng ꞌcọ ỉn ꞌchu. ꞌPo ꞌnưng ỉn ꞌchu. Cứ pay sỉ sáu hả, bươn pay sam ꞌtưa đê sỉ ꞌmá pay ꞌmọi ꞌmự ꞌnị. Đó là, đó là ꞌpo bản đảo tắp. ꞌPo bản đảo tắp, là ꞌmí lảu, là ꞌmí tắp. Sỉ sáu nó cũng là. Hên ꞌquá, phải đeo thế này. Tắp bắt đầu thảo đây. Sam kia tài thôi. Nó tài thật chứ. Nó. Ôi, tụi tao mắc tài đây. Ỉn ꞌchu ꞌnạ, bắt chứ pay ỉn ꞌmọi ꞌmự bươn pay sỉ ꞌtưa, sam ꞌtưa. Sam ꞌtưa. Sam ꞌtưa thế ꞌmá ꞌhướn là ꞌme ꞌmiến thấy ꞌmí cóc su ꞌpo cáu ꞌmá sỉ sam ꞌmá thảo đi. Đi sỉ ꞌchu thế này. Hả? Hả, kin đao ꞌmá ꞌnạ, cứ bả đe ꞌva ꞌnạ, ꞌva kin đao ꞌnạ. Mết thảu đi ꞌmắn ꞌchăn tai ꞌtẹ ꞌva ꞌmen ꞌnạ mết thảu đi. Ê, ê. Ê. Pên ꞌchư té cáo khen. Sặc pốc pốc. Điêu ăn ꞌtớ đê, điêu ꞌmí ꞌmía chảu ꞌcọ ꞌva ꞌcọ é in ꞌcọ thét in ꞌtớ đê ꞌmí ꞌdu ꞌmắn ꞌnê ꞌnặn. Chảu ꞌnhá pên in. Song ꞌcương. Ăn hủ ꞌmí chao. Tí ꞌchư hả ꞌmí ꞌmía nhảy ꞌmự sam ꞌtứa ăn à. Điêu chảu ꞌva ꞌmía in ꞌchư đó khong chảu đảy ꞌchư báu ꞌcọ in ꞌtẹ ꞌmía ꞌnọ. Hạt chính phủ đó. Đi, đi, ꞌmự ꞌtẹ ꞌnặn. Đi. Ê, ăn ꞌtẹ xin ꞌmía khai ꞌnhá thỉm ꞌva đê ꞌva tô ꞌmá ꞌtáng ꞌmía ꞌnặn. Chính phủ đó, song đảy ꞌnị ꞌchư ꞌnọ hảư ꞌtẹ ꞌnọ. ꞌMá kin đaư. Sớ. Song đảy ꞌchư ꞌnọ hảư ꞌtẹ ꞌnọ. Sớ ꞌi ꞌéng ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌVa ꞌlẹo lăng à. Tổng hợp tỏn ꞌpi ꞌnọng ới. Săn ꞌva ꞌnặn. Đang à. Báu pay ꞌlẹo ꞌnạ, sớ ꞌnạ ꞌcọ báu hên báu pay dú hẳn ꞌnạ hả? Hê điêu dạp păn khay ꞌtáng lăng khôn ꞌchương sớ dạp dạp păn ꞌnạ. Dong lạ ꞌcọ ꞌmá. Pú chao ꞌmứng saư. Đảy ꞌcợn ꞌnạ, au pá sá đảy kỉ chẻn đaư đảy đảy, pà điên ꞌnạ. Hô, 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 hô. Nó ꞌmí ꞌtẹ ꞌtẹ đaư. ꞌNe, em sớ ꞌchọ. Đôi ꞌnị ꞌtẹ ꞌcọ. ꞌNhá pá ꞌchính khơn khảu ꞌtọn ế, dản ꞌnung ꞌnọng ꞌcốn ꞌnạ. ꞌNhá ꞌnhắng đaư ꞌcốn ꞌnạ. ꞌLẹo ꞌnớ ꞌnị đaư, ꞌnọng ꞌnạ ꞌmá ꞌhọt khay ꞌnị ơi. Ừ, khay ꞌnị đaư. Ăn ꞌnị. Ăn ꞌnị. ꞌCọ ꞌlẹo ꞌva ꞌmá ꞌnón phi í ꞌtẹ ꞌmưa ꞌnị. ꞌMưa em, ꞌmưa em. Ú, ꞌtẹ ꞌmưa ꞌnón phi í ꞌlẹo, sau ꞌhá ꞌmá ꞌdệt hả í ꞌva ꞌva. Ăn ꞌnặn, ꞌnhá ꞌnáng au khảu ꞌhế đảy ꞌmá. Ồ, khai điêu au khảu khảu la bít khai. ꞌMá ꞌvạy hả, ꞌchí ꞌnhính ꞌtáng hả thôi. ꞌCọ gắng ꞌnớ ꞌva hơ, ꞌva hăng í. ꞌMá hên pà điên ꞌnị ꞌtưa suốt hiên hơng ꞌnạ đỏ. ꞌMía ai ꞌván ꞌnị ꞌnạ. Chăn ꞌnhính au ꞌmá ꞌnạ, ꞌmía ai ꞌván ꞌnị ꞌnạ, ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌNhắng khảu ꞌnhắng đỉ ꞌnị pà. ꞌNhắng thảu ꞌnhắng ꞌme đỉ au ꞌmá ꞌtẹ đaư ꞌnị ꞌnạ. ꞌCọ ꞌnớ sau ꞌnị ꞌcọ chăn thảu ꞌnạ ꞌnọ. ꞌMá pay ꞌcọ ꞌva é lê, ꞌtẹ ꞌmưa ꞌnạ, ꞌtẹ ꞌmưa ꞌnạ. Hả? ꞌNhắng khảu ꞌnhắng ꞌnóm, ꞌnhắng khảu ꞌnhắng ꞌme đỉ đaư. ꞌNhắng thảu ꞌnhắng ꞌnóm ꞌnhá. Ô, ꞌcọ đảy ꞌnặn ꞌnạ, ꞌcọ ꞌva ꞌnéo ꞌnặn ꞌcọ. Hả? Pà điên. Au phua ꞌmáu đaư, thôi đó, báu ꞌtạp ꞌcọ báu ꞌtạp ꞌnị pà, au phua kin đaư. Hê, ꞌnạ pá ꞌchư hả, ꞌva au phua kin đaư ꞌlẹo kin ꞌmá ꞌnạ, kin đaư ꞌva khả ꞌlẹo ꞌmáu ꞌnị đe, ꞌtạp ꞌnị đe, ꞌva thảu ꞌcọ đe, săn ꞌva ꞌnạ. ꞌLẹo đaư, thứ song đaư ꞌchớ au phua kin ꞌquán dáng à. Điêu cắp đi ꞌvạy, hắp ai ꞌchái đỏ, ꞌcọ cứ ꞌnhính đaư, cắp đi ai ꞌchái đỏ. ꞌNhính đaư, hoặc là hả, ꞌchí bảo ꞌtẹ ꞌtẹ đaư, ăn au ꞌcọ ꞌva sau tai, ꞌcọ sau phưn chảu, ꞌcọ sau bảo chảu ꞌmá ꞌcọ đaư. Đe ꞌnạ. ꞌVa phua kin ꞌquán dáng tai đaư, ăn ꞌcọ ꞌmí. ꞌCọ ꞌmí phang tang păn khắp đe đỏ. ꞌChí ꞌnớ. ꞌVa phua kin ꞌquán dáng ăn phua tai ꞌchí đaư, sau bảo chảu, sau bảo. Bảo ꞌcọ ꞌnhính. Hắp ai đỏ. ꞌNhính đaư ꞌcọ ꞌnhá chảu ꞌnị, hiến đaư, thời lúc ăn ꞌcọ, au ꞌcọ. Tắp ꞌcọ ꞌvăng tai. ꞌNa báp in sau ꞌlẹo ꞌmự pá sí song ꞌtưa. Ăn đaư tơ điếp đa ꞌnị, sau đốn. Sau chảu hảư ꞌpương ꞌváng, hảư ꞌpiếng căn, điếng hảư ꞌpiếng căn ꞌcọ. Ê, ngắm thấy. Hả. Pay ꞌcọ đa ꞌmá ꞌnạ, ꞌmá ꞌlạ ꞌván ꞌnạ, báu. Pay sau ꞌván ta, ꞌcọ ꞌchí pay áp. Pay áp sia cón, áp, áp ꞌnị đaư. ꞌMá pay áp tó, ꞌcọ đe. Hả? Hả, ꞌmắn ꞌmá ꞌmí ꞌmọ, ꞌcọ áp ꞌhọ su đảy. Áp ꞌhọ áp đảy. Lê, lê, ai ꞌván, ꞌván ꞌmá ꞌtẹ ꞌngúa đaư ꞌchí. Ôi, ꞌquá ꞌcoi ꞌcọ báu khe đaư. ꞌChí đaư. Hả. Pau đaư chắc pau hẳn tun. Hả, báu tính ꞌnạ ꞌnọ, pà điên ꞌnị ꞌnạ. ꞌChư đi, pau đi đó chứ. Hả? Ăn đaư. Yên báu. Đi để con, đi để cô tú pà hiên, pau hiên cái này. Pà hiên ꞌnị đaư ꞌva. Pay ꞌnạ, ꞌcọ ꞌmá ꞌcọ. À, chào ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, áp ꞌcọ. Đi đaư, ꞌmá, để con xuống đaư. Đe, đi đaư, đe. ꞌCọ ꞌmá ꞌtẹ, đaư ꞌchí ꞌnhính luột hiên ꞌquá đe, ꞌmự ꞌnị hả, chuối nhớ ꞌnạ. Áp ꞌtẹ ꞌmá luột hiên đaư. Đảy đaư ꞌquá. Pay kin hiên. Thịt sảy ꞌcọ chắng Tắt phôm, tắt phôm sia đaư báu. Ha ha, đaư. Cốp ꞌcọ đôn ꞌnặn đaư. Điên au khong tui ꞌmá cuy pay áp sia cón. Áp đi đaư ꞌván ꞌcọ. Áp ꞌnị kẻ hả, ꞌcọ ꞌchí pay áp ꞌlẹo tám. Seng ơi. Hả? Tao ꞌcọ báu pên ꞌlụk ꞌchái, ꞌcọ báu hảư điêng ꞌnị báu, Seng báu ꞌmá pên ꞌquám ꞌmắn ꞌnọi. Hả? ꞌMí ăn báu khỏi ꞌcọ. Dầu gội ꞌcọ ꞌmự ꞌmí đaư, cu ꞌhụ chắc ꞌmứng ꞌmá ꞌmí dầu gội ꞌnạ.